प्रधान जी, हम इनका छोड़ वोड़ ना पाउबे, मैटर बहुत गंभीर बा, ठीक? अरे दरोगा जी, तो वही बात होइ गवा कि हाथी आपन चाल चलाए अउ भैंस खड़ी पगुराए। ई का बा? मैटर केतना गंभीर हुआ है, यह दुनिया में ऐसे गंभीर कुछ है नहीं। अब एका धरो, केहू सांस ना लिहो, छोड़ो, आओ। प्रधान जी, आपके कहे मुताबिक सगरो काम हम रेडी कइ लिहन, फर्नीचर बन गा, कमरा लइ लिहन, केरावा दइ दिहन एडवांस। अब आज सामान लावे जात हन, पैसा कम पड़त बा, लगभग 1 लाख रुपया। अरे, तो अपने बाबू से मांग लियो। बाबू आज तक टका नहीं देहे हैं, तो कहाँ दे देहैं? ई तो यही बात है, एक धोबी क कुत्ता, अंधों में काना राजा। अरे, जब मंगबो तब तो देहैं, तू ना मांग पाओ, अपने मेहरारू के ले जाओ। हाँ। अब देखो भैया, चुनाव आए वाला, हमरे पास पैसा नहीं, नहीं त हम खुद मदद करते यार। अब आइके फीता काटित। हमें नहीं लागत हमें देहैं भाई। जब कहबो तो दइहैं, और मेहरारू लइ जाओ, मेहरारू करके सही हुअत हीं, वसूल लेहैं। चलो, देखित है। कौनो समस्या होइ यार, तो हम प्रधान खड़ा ना हन तोहरे तरफ से? ऊ तो कुछ बोली ना हुआ है, काहे से तोहरे बोले में बड़ा रहा थे ऐसे। बाबू, ए बाबू, तोहरे लगे बहुत जरूरी काम से आए हैं। अरे यार, तो यस जगावा जात है? अब हार्ट बीट बढ़ गया होता, मर गया होतेन तो? 1 लाख रुपए की हमें सख्त आवश्यकता है बाबू, दुकान खोले जाइत हन संजय गंज में, अपने पैर पे खड़ा होय चाहित हन, मदद करो। अच्छा, अच्छा, तो 1 लाख रुपया चाहिए? हाँ। वही हम कहें, कहाँ दोनों परानी आज भुलाए गए, अपने माई बाप के लगे चला आए हो। तो सुनो बेटवा, ई बताओ, आज तक तू एक्को रुपया धरे हो अपने बाप के हाथे पे कि मांगहिन चला आए हो? बाबू, जनते हो हम कतना कमाइत है, घर के खर्चा, अतनी महंगाई, गेद गेदहरा पढ़त लिखत, मेहरारू क शौक सिंगार, वहम सब नहीं अटत ओतना। दियो, हम वापस कइ देब भाई, कौनो हुआँ एहसान थोर मांगित हन। ओहो, तो तू नियत बनाए हो कि हमार पैसा वापस कै देबो, हाँ हो? हाँ। तो एक काम करो, जाइके एक्कै लाख रुपया चाहिए ना तुहें? हाँ। तो एक काम करो, जाओ निकलवा लियो। देखिए, हम कहत रहेन हम, बाबू नाहीं ना करिहैं। तो बाबू, कहाँ पोस्ट ऑफिस से निकलवाबो कि बैंक ऑफ बड़ौदा से? चलो, तैयार हो। अरे भैया, जहाँ जमा केहे हो, जातेउ नहीं निकलवाओ। एक्को रुपया हमरे हाथे देहे हो कि निकलवाइन देबइ? बाबू देखो, मौके पे ताना ना मारो, अपने पैर पे आज खड़ा होइ चाहित हन। और घर वाले मदद ना करिहैं तो का हुवाँ दुश्मन करिहैं बहिरे वाले? सही तो कहत हैं। अब भैया जब 10 रुपया हाथ में कमाए के रखे हो तो दें। और भैया वह दिन परिवार कहाँ गा रहा, जौन दिन तोहरे बाबू के तबीयत खराब रही, तब तो कहत रहे हमका अपने मेहरारू के जाए के पायल बदलवावे, बाबू के दवाई लावे नहीं गए हो। परिवार परिवार कहत हैं। बस करो अम्मा, अब्बे कुछ बोल देउँ, बस खराब बहुत जल्दी लागे। जौन हर साल गन्ना बेचत है, ओके पैसा, और जौन दुई ठो पेड़ महुआ के कटाए रहू, बेचे रहू, ओके पैसा, और इनके हिस्से के जौन खेत बोवत सींचत हो, ओके सबके पैसा का भा? हम तोहार पैसा नहीं मांगित है, आपन पैसा मांगित है। होए देखो, आज जब ये अपने पैरे पे खड़ा होए का चाहत हैं, तो अंधेर करे हैं, पैसा वे नहीं ना कहत हैं। ए, बोलिन, बोलिन देवतादीन के अम्मा। अब जाओ, तुहें हम पैसा देउ देतेन, अब देबो ना करब। अरे महारानी, जब गन्ना कटत है, उमा जौन पैसा लागत है, ऊ नहीं जानत हो, और महुआ के पेड़वा तू लगाके गए रही हो कि तोहार बाप? पैसा मांगे आई हैं, जायदाद में हिस्सा मांगे आई हैं। अरे हमरे आँख बंद होए से पहिले यहाँ जायदाद में बंटवारा ना होए, समझ्यू? हे बूढ़ा, बाप पे ना चढ़ू, ठीक है? नहीं तो अब्बे तोहार भद्रा उतार लेबे हम, मोटापा तोहार झर जाए सब। हाँ, तो मोटान हन, काहे के ताई हमरे बाप हमें खाए के दीन रहे, तोहरे बाप के खानी नहीं कि खाए के नहीं अटत रहा। कुछ जानी नहीं है तोहरे घर के बारे में? अब बुलवाओ ना, हम कुछू बोली तो खराब हन। और तैं का सुनत है मेहर गुलम्मा, तोहरे महतारी के बोलत यहाँ तोहरे सामने और तू चुपचाप बैठे हो। देखे, अबहिनो बोली नहीं फूट, अबहिनो बोली नहीं फूटी एके। सही तो कहत बे अम्मा, का बोली? चार छह ट्राली गन्ना के सगरो पैसा धई लिए सबही। हमार हिस्सा खेतवा बोवत जोतत सबही, एको बोरिया दई जात कि हो अनाज? बगिया बेचे हो, केहू 1 रुपया नहीं दिहो। आज अपने पैर पे खड़ा हुआ चाहित हन, तो सबही पिछाड़ी खींचत हो। नाहीं, बिना कुछ देहेन तू अतना बड़ा होइ गयो भइया, अब आज तहर माई गलत होइ गइन है। एक काम करो, जौने दिन हमार दुइ परानी के आँख बंद होइ जाए, ओहि दिन सब कुल लइ लेहो, और ओकरे पहिले एक ठी फूटी कौड़ी न देबे हो। अब डोल जाओ हियाँ से। देख्यो, हम तुसे घरहिन कहत रहन कि सीधी उंगली से घी ना निकले। अरे, ई सबही लाते के भूत होएँ, तू 100 नंबर फोन करो, वही आए के इनका सबका समझाए। आज या तो बंटवारा होए या तो 1 लाख रुपया देहैं ई सबही। लगाओ 100 नंबर पास फोन। हाँ, हाँ, आज 100 नंबरो क बुला ल्यो और देवतादीनो क बुला ल्यो। देखित है कैसे बंटवारा करिहैं। हमरे जिंदा रहते यहाँ बंटवारा ना होए। तो तू मर जाबू तो होए, ठीक है? लाग फोन। मोबइलिया स्विच ऑफ होइ गय, चार्जिंग ना है ना। तोहार पूजा के जून बकरी नहिराए जात है। चलो अच्छा, आज तो बंटवारा होइके रहे, देखिए भैया कैसे ना करी। जब जानत हो कि ऊ अतना झगड़ेलू बाटे, तो तुहें कौन जरूरत बाटे मधुमक्खी के छत्ता म उंगरी डारे के? जब तुहें पता है कि ओकर माई बाप दोनों लड़ाका है एकदम, वैसे तो उनकै बिटिया औरो है। हाँ, तो हमहूँ कम लड़ाका नहीं ना, और वह के गलती नहीं ना, तोहरे औलाद के गलती है। अब छोड़ो, जौन कुछ होए। साहब, हमारे सास ससुर हमका दू जने के धमकी दिए हैं मारे का। अगर हमें दू जने के कुछ होएगा ना, तो समझ लियो उनहीं करे धरे हैं। आज बताओ, ये अपन बिजनेस खड़ा करे का चाहत, और कहा एक फूटी कौड़ी ना देबे। बताओ, कोई के महतारी बाप ऐस करत है? लेकिन ये दू जने ने हमें सबका देखन बरत हीं। हमारे सबकी खुशी उनका बर्दाश्त नहीं होत है। एक्को बिस्सा जमीन देहे नहीं हैं साहब हमें। हाँ साहब, आप इंसाफे करो साहब। चिमिरखउ पुलिस के धमकी देहे ही। देखित है कैसे आवत है पुलिस और करवावत है बंटवारा। और सुन ल्यो गड़बड़, दबेउ ना, जीते जी उनके कुछू ना आए, मरे के बाद जौन लेके होइ लेहैं, सीना तान के खड़े रहेउ, समझेउ? हाँ भाई, डरानेन तो नाहीं तोहरे बाप का हम, ठीक है? तुहें अतना साल से झेलित बाटे, और जमीन तो न बंटे, चाहे पुलिस आवे, चाहे मिलिट्री आइ जाए। हाँ, और तू हमरे पीछेन रहो, समझेउ? जौन हम बोलब, उमा हाँ मा हाँ मिलायो बस। वा साहब, वही घर आय। ए साहब, माई बाप होएँ हमार, सिर्फ धमकी दइके छोड़ दिहउ, बस कुछ कहेउ ना। आओ। हाँ, का मैटर है? यहाँ गड़बड़ कौन है? नाम से कि कैरेक्टर से साहब? नाम से। नाम से हम गड़बड़ हन साहब, और कैरेक्टर से ये गड़बड़ हैं। और जौन कुछ पूछे क होए, हमरे श्रीमती से पूछो। साहब देखो, यहाँ आधार कार्ड बनवाए नहीं आवा हो। हमारा 1 लाख रुपया देवाओ, हम लोग चली। अच्छा, 1 लाख रुपया चाही? देवतादीन से नहीं माँग्यो, 1 लाख रुपया चाही इनका। साहब देखो, ये दू जने होए हमार आल औलाद, 4 साल से अलग अहइँ, यक्को पैसा हमें कमाए के नहीं दीन, हम इनका कैसे दी? कैसे दी? साहब देखो, सगरो खेती बाड़ी ये सबही देखत है, एक्को बोरिया अनाज हमें सबका नहीं देत ही। आज या तो ये 1 लाख रुपया दे, या तो बंटवारा होए। हाँ। साफ बात। हाँ, तो हमरे जीते जी बंटवारा ना होए, और अगर ज्यादा बोलू ना चिमिरखो, मारब पटक के भितुइया से छितर जाबू, और ये अंधा कानून कुछ कर ना पाए। ए, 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 ये तोहार पिताजी हुए ना? हैं? ए बुढ़ऊ, चलो उठो, दूनो चलो थाने। चलो दूनो, फैसला थाने पे। अब साहब, हम काहे थाने जाबे भाई? चुप! अब एक कंटाप मारब तोरे। साहब, हमार कौन गलती बाय? फिर बोलबो, अब मारब खींच के एक ठोर, उल्टी जाबो उधरी। अरे साहब। ज्यादा बोलबो तो घिर्राइ लइ जाबे। चलो। बस, मिल गे कलेजे का ठंडक। हमरे नहीं, तोहरे कलेजे के ठंडक मिली है। तोरे जाते हुआ है ये सब। अब जाई हम प्रधान के पास। ये तो वही बात होइ गए काकी, कि बंदर का जाने आंगन टेढ़ा। हाँ। लेकिन हम ई समस्या क हल निकालित है। 1 मिनट। हाँ प्रधान जी, हम तोहरे सहारे, प्रधान जी मदद करिए। काकी, परेशान ना हुओ। दरोगा। हेलो। हाँ, दरोगा साहब। अरे, प्रधान बोलित हन हो जिगोआपुर से। अरे, गब्बर वाला मैटर। अच्छा। हाँ, हाँ। नहीं, गब्बर आपन आदमी है। अच्छा, अच्छा। काकी, बात तोहार फाइनल। है ना? 20 हजार मांगत है। लेकिन हम प्रधान का एकता हैं। हम कहन 15 से ज्यादा दियब ना। हाँ। 15 क व्यवस्था करो, और सुबह सुबह बंद करवा के चार लाठी लगवाओ, सही हो जाइए। हाँ। हाँ। अरे प्रधान जी, आपके मदद चाहिए। मदद? अरे भाई, हम प्रधान होइके मदद न करब तो के मदद करे? ई तो वही बात होइ गए कि खोदा पहाड़ और निकला ऊंट। कौन समस्या है, बताओ? अरे प्रधान जी, हमरे मनसेदू का पुलिस उठाए के लेके गए हैं और बुढ़ऊ हमें सबका जायदाद में से एक पैसा नहीं देता है। आप ही कुछ करो प्रधान जी। हमरे गांव में इतना बड़ा हादसा? हाँ प्रधान जी, हम तो धनो सकेन, धर्मो सकेन। परेशान ना हो भाई, तोहरे बूढ़ा आइ रहिन यही मैटर से, डांट के भगाइ दिया। अब देखो, हम बात करी थे दरोगा से। हेलो दरोगा, अरे यार, ई तो वही बात होइ गए कि उल्टा चोर और लाठी न टूटे। अच्छा, हाँ, ठीक, ठीक, ठीक। लियो, मामला सॉल्व होइ गए सगरो। दरोगा कहें सिर्फ एफआईआर लिखा बाटे, कुछ पैसा कौड़ी लेहैं, सब मामला रफा दफा कर देहैं। 20 हजार मांगत रहे, हम डांटेन तो कहिन 15 में कइ दियो। 15 की व्यवस्था करो, गब्बर का बंद कराई, चार लठ लगवाई पिछवाड़े, सही होइ जाए। बहुत हरामी बा गबरवा। दरोगा साहब। हाँ। ई बताओ, कितनी देर रखबो हमें सबका हियाँ? तोहार सबके कम से कम 6 महीना तक जमानत ना हुए। 6 महीना तक? हाँ। तो एक काम करो, देखो, खनवा चाहे हमें एक टाइम में कम दिहो, लेकिन हमें तो संझा क जुगाड़ कर दिहो 70 रुपया के। ते ससुर नहीं के, हियाँ जेली मा वहू दारू मांगे। का हो दरोगा, हमरे गांव क आदमी बंद करबो? ई तो वही बात होइ गए कि भैंस के आगे बीन बजावे और भैंस नौ दू ग्यारह। प्रधान जी, हम इनका छोड़ ना पउबे, मैटर बहुत संगीन बा। अरे दरोगा जी, तो वही बात होइ गवा कि हाथी अपन चाल चलए और भैंस खड़ी पगुराए। ई का बा? मैटर कतना गंभीर हुआ है, यह दुनिया में एसे गंभीर कुछ है नहीं। अब एका धरो और केहू सांस ना लिहो, छोड़ो, आओ। हम छोड़ाया दोनों जन का। हाँ प्रधान जी। अब आगे से ये सब काम ना कियो भाई, देखो, वोटर हो हमार तोहरे समान। हाँ। बाबू हमरे बड़ा नंगा है बस। ई मैटर हम बाद में सलटउबे, पहिले हियाँ चलो सबहीं। हाँ। खोलो दरोगा। हाँ, हाँ, खुश रहो, खुश रहो। नमस्ते साहब। नमस्ते, नमस्ते। चलो, चलो, हम आई थे इनका कुछ समझाए के। दोबारा कौनो ऐसा मैटर ना आवे तोहार सबका, नहीं तब से बंद कइ देब तो फिर तोहार रिहाई ना हुए। अच्छा, बस कर, रिहाई ना हुए, रिहाई ना हुए। देखो, कुल मिला के 30 हजार मिली रही है, 5 हजार तुम्हें दे दे हन। ठीक। ठीक है, अब चाहे मुर्गा लाओ, चाहे दारू लाओ, कबूलो ना केहू से। ठीक। हाँ। संझा का आओ फिर, पार्टी है हमरे तरफ से। हाँ। आई थे भैया, तो वही बात होइ गए।